Вавож ёрос культурая дворецын мылокыдо ужало ини кырӟанъя вить коллективъёс. Туэ кылдӥз куатетӥез. Та ансамбль воксё еж на, солы ӝыны ар сяна ӧвӧл. Нырысьсэ учкисьёс азе потӥзы 8-тӥ мартэ одӥг номерен, соку коллективлэн нимыз но ӧй вал. Учкисьёслэн шуныт пумитамзы артистъёсты бурдъяз. Соос рос-прос басьтӥськизы репертуарзэс узырмытон борды. Нялтас ансамбльлы ним малпан сярысь радъязы интернет-конкурс. Вазиськисьёс трос вал, но дугдӥзы солистказылэн, Алёна Дементьевалэн, ӵектонэз вылэ. Со дэмлаз ансамбльлы артистъёслэн нимъёссылэн нырысетӥ букваоссыя ним сётыны. Озьы кылдӥз «Валан». Буквально месяц название это только у нас звучит для зрителей, для наших слушателей. И мы выступали, участвовали в конкурсе уже с названием с этим, то есть буквально вот месяц. Туннэ коллектив нимысьтыз концертъёсын пота шаерысьтымы гуртъёсы. Озьы ик вуылӥз бускель улосысь, Татарстанысь удмуртъёс доры. Лауреат луыса бертӥзы Кировын ортчем «Вятские хватские» огъя Россиысь фестиваль-конкурсысь. Со ик бурдъяз «Элькуновидение» вожвылъяськонэ но пыриськыны. Ӟуч сямен вераса, испытание шуод-а, мар-а аслым, потому что, малы ке шуоно, ӧй вал на сыӵе, марым, сыӵе конкурсъёсын участвовать карем ӧй вал на. Одӥг пол ке но хоть адӟем потэ улонын, мар со сыӵе. Владимир Морозов понна таиз «Элькуновидение» кыкетӥез луоз. Кылем арын со юрттӥз Анастасия Шельняковалы. Вормисе ӧз потэ, но конкурсэ пыриськыны мылкыдыз пияшлэн ӧз сӥя. Ӧз яра голосование, вот именно как бы народное голосование. Потому что маленько несправедливо вал, озьы-а, мар-а. Всё-таки, наверное, жюри должно какое-то определённое быть. А тазьы умой вал, кельшиз. Таӵе индылонъёс вожвылъяськонэ пыриськисьёслэн но, учкисьёслэн но конкурслэн дунъян амалэз пумысен ӧжыт ӧй вал. Соин ик туэ «Элькуновидениез» радъясьёс кенешизы: вормисез быръёз нимысьтыз ӧтем жюри. СМС куараосъя нош пусъемын луоз учкисьёсын быръем вормись. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. И тем более отын, ну, там...